بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سکندر براہوئی حاضر خدمت ءِ، سلام قبول مرے۔ سنگت آک، قلات ریاست آ براہوئیک حکمرانی کریر، او حکمرانی امر شروع مس، ہراکان شروع مس، دیر ہمو حکمرانی ءِ شروع کرے، بنا ءِ تہ دیر کرے؟ ہمو حوالہ اٹ کافی گڑاک دائسکا بحث طلب ءُ۔ دا وخت آ قلات نا حکمرانی ننا مون آٹے، لیکن اسہ گپ اس دا ہم ارے کہ اصل بنیاد قلات الو، بنیاد سوراب اس، بلکہ سوراب نا رہکا نغاڑ اسہ علاقہ سے، ہمیکا براہوئی تا حکمرانی شروع مس۔ تو نن تو اسہ بھلو عالم اس اینو موجود ءِ، حاجی خیر جان ریکی صاحب ءِ، کتاب آتا مصنف ءِ، بھاز کتاب لکھانے، ماہر تعلیم ءِ تینٹ، تاریخ نا بھلو ماہر اسے، آثار قدیمہ دمب آتا بھلو ماہر اسے۔ سائیں نا ای اسہ کتاب اس مچا خوانانٹ، ڈیک انا پالیس، اوٹی کرے براہوئی حکمرانی نا حوالہ اٹ خاص ذکر کرنے۔ اچھا، بھاز مہربانی نم ننے وقت تسرے اور بھاز اہم ءُ کتاب اس نم لکھانورے۔ سنگت آک خوانانو تہ بھاز تعریف ءِ تہ کرینو۔ تو داسہ دا براہوئی حکمرانی نا حوالہ اٹ گڑاس پارہ کہ مغل آک اسر قلات اٹی، مغل آتان براہوئی حکمرانی ءِ پھلار، کس اس پائک کہ بخال آک اسر، ہمیفتان براہوئی حکمرانی ءِ پھلار، لیکن قلات اٹی حکمرانی شار اٹی شروع مس۔ لیکن نم اسہ پوسکنو گڑاس گپ اس کیرے کہ آہا قلات اٹی حکمرانی الو، اول حکمرانی اس نغاڑ اٹی، اوڑا پد قلات آ ہیڈ کوارٹر ءِ شفٹ کریر۔ تو او انت مس، نما انت خیال ءِ او باروٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چونکہ نی براہوئی حکومت نا ارفس، ننا ریاست قلات ٹی کہ ارے سوراب ءِ دارالحکومت نا شرف حاصل ءِ۔ اچھا، سوراب مسنے بنیادی دارالحکومت۔ سوراب ءِ دارالحکومت نا کہ ارے براہوئی دارالحکومت نا شرف حاصل ءِ۔ اونا وجہ دادے کہ ہرا وخت آتا کہ میرواڑی نا داڑے حکومت مسنے، عمر، میرو اور اوفتا مار بجار، ایلو سرکردہ غا اوفتا بندغ آک مسنو، تو داڑے نغاڑ ننا اسہ نزدیکی ءُ کلی اسے، اوڑے اسہ دمب اسے، ہندا دمب ئنا زی آ اوفتا حکومت مسنے۔ پدا ریاست ءِ کہ قائم کرینو تقریباً 750 سال، زیات کم مچٹ۔ دا ٹائم آتے کنا اندازہ ٹی بننگ ءِ، مننگ ٹی ءِ۔ ٹھیک۔ تو داڑے کہ ارے او تینا رسم آتے، تینا ثقافت ءِ، تینا حکومت ءِ، تینا گڑاتے چلیفنگ کرینو۔ اولیکو عمر اس۔ جیو۔ عمر اس۔ عمر میرواڑی۔ میرواڑی، جیو۔ ٹھیک، ٹھیک۔ ولدا اوکا دونی اوفتا بننگ ننا مست ئنا بندغ آک نن تو ہیت کریرہ، دائے کریرہ کہ داڑے اوفتا اسہ جنگ اس مسنے، لاشاریک ہم اوار مسنو، رنداک ہم اوار مسنو، دافک ہندا نا زی آ، ہندا حکومت نا زی آ داڑے کرینو جنگ۔ تو داڑے اسہ جاگہ سے پوسی پارہ تہ۔ ٹھیک۔ پوسی دادے دا خاطر آن پارہ کہ ہندا جنگ ٹی کافی بندغ آک کسکنو۔ ٹھیک۔ دافتا لاش آک کہ ارے گند کرینو۔ اچھا۔ گند کننگ ءِ براہوئی اٹ پوسینگ پارہ۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ تو داسہ ہمو علاقہ نا، ہمو جاگہ نا پن کہ ارے پوسی ءِ۔ صحیح۔ اسہ جنگ اس تو داڑے مسنے۔ ٹھیک۔ ایلو جنگ کہ ارے براہوئی گری نا، اوکا پد کہ ارے دا او وخت آ میر عمر آستے آ قبضہ کرینو جاگہ ءِ۔ ٹھیک۔ دا جنگ آن پد قبضہ کرینو۔ تو داٹی ہمو پلوک آک کہ ارے کامیاب مسر۔ ٹھیک۔ کامیاب مسر، و میرو خان و سنگت آک تہ دا کل کہ ارے او شہید مسر، خلنگار۔ ٹھیک۔ تو اوفتے ٹی بچا اسہ اوفتا انت اس اسک، خادم پاس تہ یا اوفتا وفادار اس پاس تہ۔ ٹھیک۔ گوشو۔ گوشو، صحیح۔ گوشو بچا اور گوشو تون اوار کہ ارے بجار بچا۔ ٹھیک۔ کہ میرو نا مار ئسک۔ صحیح۔ تو دا چونکہ بجار نا لمہ مستونگ نا ئس، دا چنک سن ئسک، تو دا تینا لمہ تو مستونگ آ ہنا۔ صحیح، صحیح۔ او کینا تو گوشو ہنداڑے سلیس۔ صحیح، صحیح۔ داسہ اسہ مچٹ تاریخی ءُ اختلاف اسے ہموڑا، قصہ سے بھاز دلچسپ ءُ، لیکن ہم ہمو ہیت آتے مچٹ کلیئر کرسا کان۔ جی۔ داسہ نم اس پین پوسکنو ہیت اس کیر، اسہ ہیت دادے کہ بلوچ حملہ کرے۔ جی۔ براہوئی آ، جی۔ ٹھیک ہے۔ جی۔ رند آک کرے، ٹھیک ہے، رند آک کرے، ٹھیک ہے۔ نم پارے رند و جغدال اوار مسر حملہ کرے۔ کتاب ٹی بھی خوانانٹ، نم لکھان۔ جی۔ تینا موقف اس تسنرے۔ جی۔ کس اس ولا پائک، آہا بلوچ تے بتنے، جنگ کتنے، دا بیرہ جگدال و براہوئی نا جنگ اس، ادے براہوئی آ مالو جگدال آتا حکومت اس۔ بس۔ ٹھیک۔ لیکن نما ننا ہندا خیال ءِ کہ بلوچ جگدال تو اوار اس، جگدال تو۔ یار، کنا بننگ ہندن ءِ۔ صحیح۔ کنا بننگ ہندن ءِ، لیکن جدگال ارے کہ تو نغاڑ نا دمب آ کہ دا قابض مسر، اوکا دہنی دا گوشو کہ اسکہ، دافتا خدمتگار اسکہ، تو دا دافتے تو رہینگا۔ ٹھیک۔ داسہ دافتا قبضہ ٹی مس، داسہ دافتے کہ کاریم کریکہ، دافتا انتے کریکہ۔ تو اے وخت آتا زیادہ پیشہ ہندا زمینداری مسنے، پین متنے۔ داڑے اسہ ننا مش اسے، اودے ڈیک پارہ۔ ٹھیک۔ ڈیک ئنا مون ٹی کہ ارے زرعی ءُ ڈغار۔ صحیح۔ زراعت کن۔ ٹھیک۔ تو او وخت آتا داڑے چشمہ اس ہم مسنے، ایہن خشکاوہ ہم مسنے، کل ہندافتا ذریعہ ٹی زمینداری مسنے۔ تو دان داڑے زمینداری ٹی کرینو بھلو پالیز اس۔ ہندا ڈغاتے ٹی۔ ٹھیک۔ داڑے پالیز اس کہ کرینو تو دا پالیز ہرا وخت آتا کافی عرصہ داڑے گدرینگانے، بجار ایڑے جوان ہم مسنے تینا لمہ تو، تینا مخلوق تو مسنے، تو تینا لمہ غان ہرفینے کہ کنا باوہ امر مس، ننا حکومت ءِ دے ختم کرے، ای اوڑکہ انت کیو؟ ٹھیک۔ تو نیاڑی پارینے، نی داسکان پوسکن جوان اس، بایدے نی دا ہیت آتے الینے، دشمن ءُ نے خلیرہ، دادے دے آخر بھاز تنگ کرینے تو پارینے تہ، ہندا کسہ ءِ کہ نے تو کریٹ، ہندا کسہ ءِ تو کرینے کہ دا جا ننا حکومت مسنے، دہن مسنے، دہن باوہ نا خلنگانے۔ داسہ ننا اوڑے اسہ وفادار ءُ بندغ اس ارے، گوشو ءِ پن تہ، ہمو بندغ آتون۔ ٹھیک۔ اگہ نی سلپیسہ کاسہ تو ہموڑتو تینا رابطہ ءِ کر۔ اچھا۔ گڑا او نے کہ انت اس کہ کرے۔ ٹھیک۔ تو گڑا بجار کیک آ بسنے، ہمو نشانی تے گوشو نا لمہ تہ پارینے تہ۔ اچھا۔ کہ ہندن اونا نشان تے۔ خف ءُ بھلو بھلو، ہاں۔ پھٹرئی آتا۔ ہاں، ہاں۔ خف تے آتا بھلو بھلو خف ءُ تہ، پھٹرئی آتا، بڑزو قد ئنا بندغ اسے۔ ٹھیک۔ اور او کہ ارے، بھاز حکمت عملی والا بندغ اسے۔ صحیح۔ مختلف اخس کہ نشانی مسنو، صحیح۔ نشانی پارینو۔ گڑا دا ہنداڑے بسنے، ہمو اندرونی جاسوسی طریقہ اٹ دا بندغ تو ملانے۔ کہ ارے نی کنا باوہ تو مسنس، ننا وفادار مسنس، ننا حکومت ختم مس، ای داسہ نے آ انت کرینٹ، بسنٹ، نی اسہ نہ اسہ طریقہ سے ٹی کنا مدد ءِ کر۔ ٹھیک۔ کنا داڑے پیروکار یا کنا حمایتی ءُ بندغ ہم بھاز ارے، ای اوفتے تو ملوہ، صحیح۔ لیکن نی حکمت عملی اس کر۔ ٹھیک۔ گڑا او پارے، نیرہ نی دافتے تون اوار بزغری کرینٹ، خدمتگاری کرینٹ، پالیز اس کرینن، دا ڈیک ئنا مون ٹی داسہ پالیز تیار ءِ۔ صحیح۔ داسہ ای نے داخس کننگ کیوہ کہ ای او بندغ آتے پاوہ اینو پالیز تیار ءِ، ببو لاش کبو تہ۔ صحیح۔ لاش کننگ نن یعنی کہ تر کبو تہ۔ صحیح، کشکبو تہ۔ صحیح، صحیح۔ نن لاش کننگ براہوئی ٹی پالیز نا کشکنگ ءِ پانہ۔ ٹھیک۔ کشکبو تہ۔ صحیح۔ تو گڑا او بریرہ کشکنگ کہ تہ، اوفتا سرکردہ بندغ آک بریرہ، ہشت و 10 و 15 و اخس بریرہ۔ تو داڑے نی تینا حمایتی تے اتہ، تینے مالو آن جوڑ کر، تیار کر، اوفتے آ انت کر، حملہ کر۔ داڑے داسہ میر مندو ءِ حکومت کننگ ءِ۔ مندو، جیو، مندو، ٹھیک۔ جیو۔ انت کرک، اوفتے آ حملہ کرک، حملہ کہ کیسہ مندو خلنگک یا ایلوفک تا خلنگرہ، تو نی پدا قابض مریسہ۔ صحیح۔ اوفتے خبر اف دا گڑا نا۔ ٹھیک۔ گڑا ہندا حکمت عملی اٹ کہ ارے، ہندا خاطر آن ای گوشو نا جاگہ اس لکھاسٹ، ایلم اخبار ٹی یا پین جاگہ اس کہ او جرنیل اس مسنے۔ صحیح۔ یعنی حکمت عملی جنگ ئنا طے کرے۔ طے کرے۔ طے کرے۔ تو ہندا وجہ غان گڑا اودے کہ ارے، داڑے ہمو بندغ آتے تینا دا مالو تیار کرینے، تاریخ ءِ دے مقرر کرینو، ہمو دے آ گڑا دافتے دا خواہفینے پالیز نا لاش کننگ کہ، تو دا کہ ارے بسنو، دافتا زیہا کرینو حملہ۔ صحیح۔ حملہ کرینو، گڑا مندو یا ایلوفک دا ایلو اخس کہ اونا اسر، او خلنگانو، اوکا پد دا پدا نغاڑہ قابض۔ پدا براہوئی تا حکومت نغاڑہ مسنے۔ جی۔ داسہ اوڑا پد گڑا بجار حکومت کیک، ٹھیک ہے؟ بجار، جی۔ پدا بجار حکومت کننگ آن پد ولدا کائک سعودی آ، مطلب، او ہندا او کہ او پیشن آ۔ دلچسپی اونا حکومت اٹ ختم مریک۔ ختم مریک، ہاں۔ اندازہ مریک اوڑان پد ہرا وخت آ قلات آ ہیڈ کوارٹر شفٹ مس براہوئی تا؟ یرم بس اوڑان پد پین حکومت کروکو داڑے خاصو متو متنے، بس، گڑا قلات آ گڑا قلات آ حکومت شفٹ پین انت انت نشانیکو دا ہرانا بنیاد آتا براہوئی حکومت نا پاسہ داڑے سوراب ٹی انت انت نشانیکو؟ جیو۔ او نشانیک کہ ارے سائیں، اینو پگہ متکنا گڑاتا بارٹو، دمب آتا بارٹو، یا متکنا قبرستان آتا بارٹو، ٹھیک، ٹھیک۔ یا دا ٹیلہ غاکو یا چیل آکو بھلا بھلا۔ یا نن ایلو کل دمب آتا جتا انٹروڈیوس کننگ ٹی اُن، داڑے صرف ہمو براہوئی حکومت نا حوالہ اٹ ہرا گڑاک اریر ہموفتا مچہ ننے گائیڈ۔ داڑے اسہ متکنو قبرستان ئس ارے داڑے۔ اچھا۔ ڈن اور نغاڑ نا نیام ٹی ءِ۔ ڈن اسہ کلی سے نغاڑ نا۔ اوڑے کہ ارے دافتا قبر آکو، صحیح؟ اچھا۔ دنا دنا قبر آکو اوڑے؟ دا وخت آتا نمایاں قبر اوڑے گوشون آ ءِ۔ ٹھیک۔ کہ ہرا کہ ای دریافت کرینٹ تہ کنے نشان تسنو تہ۔ مخلوق ہم پائک کہ دا مخلوق گوشون ہم آ۔ پائک دا گوشون آ ءِ۔ ٹھیک۔ اوٹی کنا کتاب نا زی آ ہندا ڈی کنا پالیس کتاب داڑے مرشد تو شاید مرے، فوٹو تا ہم ارے۔ صحیح۔ ای سلوک اٹ اوڑا فاتحہ ہم کننگ ٹی اٹ۔ ٹھیک، اسٹ تو ہمودے۔ اسٹ تو ہمودے۔ ارٹمیکو پین ایلو کل ہندا اوفتا خیل ئنا ہندا قبر آکو۔ اچھا۔ دہن داسہ اوفتیا لکھوک اف کہ دا فلانی نا ءِ یا دا فلانی نا ءِ، دا فلانی نا۔ اسٹ تو دا متکنو قبرستان اسے۔ ٹھیک۔ ایکا پد داڑے ہمو جنگ ئنا حکمت عملی مسنے کہ زی آ ہلی تے درینو، ہموڑے آخر کرینو، تفینو، دا ءِ خل تخانو ای کہ تا۔ یا سنگر جوڑ کرینو، مورچہ، ہمو خلک گڑاس تمانو، گڑاس اریر، ہمو مش ئنا۔ ایلو ہنداکان دہن بھلو مست آن ختانو خندق نمونہ ئس۔ اچھا۔ داسہ ڈم مسنے۔ ہندن دہن زیر زمین جاگہ جاگہ غار کیک، دیر کیک کائک نہ۔ دا زمینداری کیرہ، دا غار کیک تہٹی تو پارہ داکان مست خندق ئس مسنے۔ داڑان علاوہ ایلو ہموڑے کہ نغاڑ نا حکومت کہ مسنے، دمب ءِ نغاڑ نا۔ صحیح، او ارے، موجود او موجود ءِ۔ لیکن داسہ اونا زی آ مخلوق قبضہ کرینے، اسہ ڈسپنسری اس ہم ہموڑے تفینو۔ اچھا۔ انتئے مخلوق نا ڈغار تا نیام ٹی ءِ، ظاہر ءِ داسہ ہر کس اے زمانہ ءِ ہنان، گڑاس تعمیرات مننگ ٹی ءِ تہ، لیکن ارے۔ صحیح، صحیح۔ ارے، او جاگہ، او جاگہ ارے۔ او جاگہ ارے۔ ٹھیک۔ اوکان علاوہ داڑے نشانیک تا پین کہی اریر۔ تو سنگت آک، نم براہوئی بادشاہی نا بنا امر مس، سوراب ٹی، نغاڑ ٹی امر ننا حکومت مس، ولدا امر حکومت آ قبضہ مس، ولدا واپس امر بجار، میر بجار دا حکومت ءِ ہلک۔ اونا متعلق ہرا حاجی صاحب تحقیق کرنے، کتاب اس لکھانے، ہمو بارو اٹ ہیتاتے کرے۔ تحقیق وخت اس ہم مکمل مفک۔ دا اسہ پروسیس اسے، دا اسہ گڑاسے کہ ہرا مونی برسا کائک۔ حاجی صاحب اسہ اوپینین اسے ہیسنے، اسہ رائے اسے ہیسنے، اسہ نظریہ اسے ہیسنے۔ باید ءِ کہ ننا بروکا محقق آک اوڑا پین تحقیق کیر، پین ہریر کہ بھئی دانا پین انت حقیقت او۔ تاکو۔ دا گڑاک موجود او، دمباک موجود او۔ ننے آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ والا تے ہم گزارش کرون کہ دا دمباتے محفوظ کیر، دافتا زیہا تحقیق کیر۔ تو ننے یقین ءِ او ہرنہ کوشش کینہ۔ ای سوراب ٹی اٹ، اگر سنگت آک مناسب سنجار موقع اس ملا تو ہمو دمب آتا کانہ، چرینگنہ ہم صحیح۔ تو کنے امید ءِ کہ دا پروگرام نمے خوش بس۔ ہندنو پروگرام انشاءاللہ نمے کہ پیش کرسا برون۔ ننا فیس بک پیج ءِ براہوئی ٹی وی نا لائک کبو، براہوئی ٹی وی نا یوٹیوب کہ ارے اودے سبسکرائب کبو۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔